Innarluutilik kaassuartakkanik atuisoq. Qaanaami kommunip allaffiata isaariaa kaassuartakkanik atuisunut naleqqussagaanngimmat uani takusinnaasatsitut saaffiginnissagaangami silami sullinneqartariaqarpoq. Tamakkuupput Tiliup Qaanaami angalanermini paasisaasa ilaat. Innarluutillillu atugaat oqittuinnaanngitsut nalunaarusiap saqqummiunnerani Tiliumiit oqaatigaat. Ilungersunartorujussuupput, soorunalimi nuna tamakkerlugu ilungersunartoqarpoq, kisianni Qaanaami immaqa ilungersunarnerusutut isigisinnaavara. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq. Filmiliortartunut sapaatip akunnerata naanerani nersornaasiinermit aallakaatitsinerput naalerpat aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Qaanaami inuit innarluutillit atugaat ilungersunarput, inatsisillu unioqqutinneqarlutik. Inuit innarluutillit illersuisuat maajimi Qaanaamiinnerminnit paasisaasa tamakku ilagaat. Ajornartorsiutit ilamerni innarluutillit illersuisuata tikkuagai takusaqarfigilaariartigit. Kommunimi sulianik ingerlatsineq arriippallaarpoq. Qaanaami Avannaata Kommuniata allaffiata isaariaa innarluutilinnut naleqqutinngimmat kaassuartakkanik issiavillit isersinnaanngillat. Innarluutilillu saaffiginnikkaangami igalaakkut saaffiginnittariaqartartoq ilaatigut innarluutillit illersuisuata paasisaasa ilagaat. Innarluutilinnut sullissisut taarseraannerujussui aamma maluginiarneqarpoq. Kiisalu inuit innarluutillit tapersersorneqarnissaannut inatsisip aamma naalagaaffiit peqatigiit inuit innarluutillit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissutaata atuutsikkuminaatsinneqarnera ajornartorsiutitut tikkuarneqarluni. Qaanaami inuit innarluutillit qanigisaasullu oqaloqatigiinnerini pissutsit ilungersunartut suuneri innarluutillit illersuisuanut anngussorneqarput. Qaanaami pissutsit ajorluinnartut pillugit Tilioq aamma oqartussanut nalunaarutiginnittariaqarsimavoq. Innarluutilik kaassuartakkamik atuisoq Qaanaami kommunip allaffianut saaffiginnissagaangami uani soorlu takusinnaasatsitut silami sullinneqartariaqartarpoq. Kommunimmi allaffia innarluutilinnut kaassuartakkanik atuisunut tulluusakkamik isertarfeqanngilaq. Innarluutillilli aamma allat ilungersunartumik atugaqarput. Ilungersunartorujussuupput, soorunalimi nuna tamakkerlugu ilungersunartoqarpoq, kisianni Qaanaami immaqa ilungersunarnerusutut isigisinnaavara, ungasinnerujussua taavalu aamma ikittuararsuupput inuit, taavalu aamma sullissisut aamma ikittunnguupput. Taamaammat immaqa Qaanaami atugarisat ilungersunarnerusutut isigisinnaavakka. Qaanaami nunaqarfiinilu inuit 25 annertuumik innarluutilittut 2019-imi nalunaarsorsimapput. Tiliup maajimi Qaanaamiinnerani innuttaasut 47 siunnersortikkusullutik oqaloqatiginnikkusullutillu saaffiginnissimapput. Saaffiginnissutaasullu assigiinngeqaat. Soorlu meeqqat atuarfii immikkut pisariaqartitsisut meeqqat taavalu aamma ilaqutariit iluanni atugarisat, qanigisamik innarluuteqaraanni aamma ilungersunartartorujussuit. Ilungersunarpoq aamma ilisimasaqqakinnersorlu pisinnaatitaaffinut inatsisinullu. Taakkua aamma ilungersunartutut isigisinnaavakka. Qaanaami inuit innarluuteqartunut pissutsit ilaat ernumanartoqangaarmata Tiliumiit iliuuseqartariaqarsimapput. Inunnut arfineq-marlunnut tunngasut ima ilungersunartigisutut isigisagut nalunaarusiorpagut, tassa underretningiliorpugut. Oqaatigineqartuarami inatsisissaq nutaat atuutilerpoq, suna tamaat aaqqissaaq. Inatsit pineqartoq tassaavoq inuit innarluutillit tapersersorneqarnissaannut inatsisartut inatsisaat, taanna januaarip aallaqqaataani ukioq manna atuutilerpoq. Neriulluarfigineqarsimagaluartorlu atorneqangaannginnera Tiliumiit aamma ilungersunartutut tikkuarneqarpoq. Inatsisip nutaaq suli atuutilinngitsoq tusarneqartuarpoq. Inatsisip nutaaq atuutilivippoq suna tamaat ajunnginnerulissaaq. Kisianni taakkua inatsimmik malinnittussat ilisimasaqarfeerpianngikkunikku inatsit atugassartik, ilungersunartorujussuuvoq. Inuit innarluutillit illersuisuat Christine Johnsen tamassa. Qaanaamioqqammerpusi, tassanili innarluutillit atugarisaat pillugit isornartut arlallit takusimavasi. Qaanaaruna nunatta sinneranut sanilliullugu qanoq inissisimasoq? Ungasittorujussuuvoq, tikikkuminaappoq, akisuvoq tikinniarnera, sapaatip akunnerani soorlu ataasiaannarluni timmisartoqartarpoq, umiarsuaq tikittarpoq ukiumut ataasiarluni. Avinngarusimasumiinneruvoq aamma soorlu attaveqaatit, internettit soorlu, ilungersunartutut isigivagut. Suut pingaarnertut maanna ukkatarineqartariaqarsoraagit? Tassa inatsisissaq atuutilereerpoq, 2020-mi januaarip aallaqqaataani atuutilerpoq. Malunnarpoq suli malinneqanngitsoq. Tassa innarluutillit tapersersorneqarnissaat pillugu inatsit malinneqanngitsoq tassa oqaatigaarsi. Malinneqalissappat suut pisariaqartinneqarpat? Siullermik sullissisut tassa sakkussarivaat inatsisissaq, inatsit qanoq atorneqarnissaa, malinneqarnissaanut. Imarisaat tamaavisa paasisussaasariaqarpaat qanoq sullississanerlutik. Taamaammat aamma pikkorissarneqartariaqarput suli. Tassa pisortat qanoq iliortariaqarpat, Qaanaaq avinngarusimanerungaatsiartoq innarluutilinnut najoruminarnerulissappat? Oqaatigiuartarpara una pisortat aalajangersimasut soorlu Inatsisartut, Naalakkersuisut, Peqqinnissaqarfik, kommuniluunniit kisimik una kivissinnaanngilaat. Aamma uagut Tiliuminngaanniit kisitta kivissinnaanngilarput. Taamaammat suleqatigiinneq, soorlu aamma sullissisut kommunimi immaqa maanngaanniit Nuumminngaanniit aqutsisoqarfinninngaanniit pikkorissarneqarsinnaapput atorlualernissaanut inatsisissap. Christine Johnsen, qujanaq pulaaratsigut. Illorsuarni innuttaasut nunaqarfimmut maanna uternissaat illersorneqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisut akissuteqarput. Karrat Kangerluani qaqqap sisooqqinnerani tassaarsuaqaqqissinnaammat nunaqarfiit Illorsuit Nuugaatsiarlu matuneqarput. Illorsuarmiulli nunaqarfimminnut uterusullutik kommunalbestyrelsimut ilaasortanut saaffiginnittarput. Karrat Kangerluanili qaqqat sisoorsinnaaneri ulorianaateqartoq, sisoortoqarneranilu innuttaasunut kalerrisaarutaasinnaasut pigineqanngitsut Naalakkersuisuniit nassuiaatigineqarpoq. Ulorianartorsiorneq ajoraluartumik suli piinngilaq. Misissuinerni takutinneqarpoq Karrat Kangerluani qaqqat sivinganeri sisoriaannaasut aammalu ulorianartorsiorfinnik arlalinnik takussaasoqartoq. Massakkuugallartorlu kalerrisaarutitut innuttaasut toqqissisimallutik uternissaannut atorneqarsinnaasunik Naalakkersuisut ilisimasaqanngitsut Naalakkersuisoq Jess Svane Inatsisartunut akissuteqaatimini nassuiaavoq. Air Greenland corona pissutigalugu aningaasatigut eqqornerlunneqangaatsiarpoq. Timmisartortitseqatigiiffimmi 2020-mi ukiup affaa siullermi 30,5 millioner koruuninik amigartooruteqarpoq. Ukiup siulianut naleqqiullugu angusat 11,4 procentimik appariaateqartut Air Greenlandimi tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Coronamut sillimaniarneq pissutigalugu killilersuinerit timmisartuussinernut aamma sunniuteqarnerlupput. Kalaallit Nunaannut nalinginnaasumik timmisartuussinerit aamma nunap iluani timmisartuussinerit marsip 20-ani unitsinneqarput. Piffissamili tassani Air Greenland Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit ajornartoornermi upalungaarsimaffiusumik timmisartuussisarpoq. Allakkat nassiussallu aamma isumagineqartarlutik. Ataatsimut isigalugu ukiup siulianut naleqqiullugu piffissami tassani nunap iluani timmisartuussinerit 22 procentinik ikinnerusimapput. Imarpillu qulaallugu timmisartuussinerit 34 procentinik ikinnerusimallutik. Pinngortitaleriffiup umiarsuaq ilisimatusarnermut misissuinermullu atugassaa nutaaq Spaniami Balenciagami tallimanngormat singinneqarpoq. Singinneqarneranut atatillugu atissaa tassalu Tarajoq aamma saqqummiunneqarpoq. Umiarsuup atissaanut atatillugu januaarimi unammisitsisoqarpoq. Tassanilu atissatut siunnersuutit 600 sinnillit Pinngortitaleriffimmut anngunneqarput. Tamatuma kingorna Tarajoq Aqqaluk Lyngimit siunnersuutigineqartoq ajugaasutut toqqarneqarpoq. Tarajoq qanga imaanut taaguutaasimavoq. Canadami Alaskamilu tarajoq suli imaanut taaguutaavoq. Nunatsinni imaq atorneqalersimavoq taratsullu nerisassiornermut akuutissanut atorneqarnerulersimallutik. Kalaallit oqariaasitoqaasa ilagaat oqaluussai tarajulissuupput. Tassa kimittuumik oqaluttoqartillugu atorneqartarsimalluni. Pinngortitaleriffimmit taama nassuiaapput. Ilisimatuussutsikkut umiarsuassaq 61 meterisut takissusilik Spaniami inaarlugu sananeqassaaq 2021-milu upernaakkut tunniunneqartussaalluni. Qaqortumi mittarfissap aallaqqaammut pilersaarutaagaluartut 1500 meteriunani 1199 meterimut naannerusunngortinneqarsinnaanera Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Taamaattoqassappat Air Greenlandimut sunniuteqarnavianngitsoq Air Greenlandip pisortaanera oqarpoq. Uanerpiaq Qaqortumi mittarfiliassatut pilersaarut aallaqqaammut 1500 meteriussasoq pilersaarutaagaluartoq 300 meterinik naannerussappat tamanna Air Greenlandip pisortaanerata timmisartortitseqatigiiffimmut sunniuteqassangatinngilaa. For Air Greenland og Qaqortumi mittarfissaq naannerulissagaluarpat Air Greenlandip Qaqortumut siunissami sullissinissamini pilersaarutaanut sunniuteqarnavianngilaq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meterinik takissuseqassappat sanaartornissaq Naalakkersuisut aningaasaliissutiginiagaanut sanilliullugu akisuallaassammat aningaasaliissutaasut iluanni 1199 meterisut takissusilimmik mittarfiliortoqarnissaa periarfissatuaasoq Kalaallit Airportimiit Naalakkersuisunut allakkateqarsimasut Sermitsiaq AG allagaatinik takunnissinnaanermut piumasaqaateqarsimalluni allaaserisaqarpoq. Mittarfissarli qanoq takitigissanersoq Air Greenlandip siunissaq ungasinneq eqqarsaatigalugu pilersaarutaanut allanngortitsissangatinneqanngilaq. Air Greenland opererer nogle fly. Air Greenland mittarfinnut 799 meterisut takissusilinnut ullumikkut ilaatigut timmisartuussisarpoq. Nuummi mittarfik 950 meteriuvoq. Taamaammat Qaqortumi mittarfissaq pilersaarutaasumiit naanneruppat Air Greenlandip timmisartuussisarneranut siunissamut aamma sunniuteqassanngilaq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriugaluarpalluunniit aamma Atlantiku qulaallugu timmisartorsuit miffigisinnaanavianngikkaat Air Greenlandip pisortaanerata unnerpaa. Med 1500 meter kan man ikke flyve direkte til Europa. alligevel. Mittarfik 1500 meteri atorlugu Europamut toqqaannartumik timmisartuussisoqarsinnaanngimmat allamik periuseqarnissaq qinernikuuarput. Taamaammat mittarfik pilersaarutaasumiit naannerugaluarpalluunniit Air Greenlandimut sunniuteqarnavianngilaq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriunani 1199 meteriussanersoq naalakkersuinikkut suli isummerfigineqanngilaq. USA-mi eqqartuussiviup qullersaata qullersaa 87-inik ukiulik Ruth Bader Ginsburg kræftimik nappaateqarluni toquvoq. Ginsburg USA præsidenterisimasaanit Bill Clintonimit qullersatut 1993-imi toqqarneqarpoq, arnallu pisinnaatitaaffiinik sorsuuteqarsimasutut ilisarisimaneqarluni. Eqqartuussiviit qullersaat USA-mi sunniuteqartorujussuusarpoq. Assersuutigalugu suiaaqatigiinnuartut katissinnaalernissaat 2015-imi aalajangiussaannut annertuunut ilaavoq. Tamatuma saniatigut naartuersittarnerit, toqumut pillaasarnerit aamma præsidenti qanoq pissaaneqartiginissaat aalajangeeqataaffigisarlugu. Ginsburgip toqunera USA-mi præsidentimut qineqqusaartoqaleruttornerani aamma oqallitsitsilerpoq. Trumpi toqqaassamaartoq nalunaarutigineqarpoq. Unammillertulli Joe Bidenip qullersanngortussap qinersisoqareerpat toqqarneqarnissaa kissaatigaa. USA-mi eqqartuussiviit qullersaata qullersaat toqqarneqarnermi kingorna inuunertik naallugu qullersaasarput. Israeli nunarsuarmi nunani siullersaalluni aappassaanik mattussivoq. Coronavirusimimmi tunillatsittut amerleriaqqipiloormata atuarfiit, meeqqeriviit, neriniartarfiit, timigissartarfiit, pisiniarfiit, nuilerisarfiit, unnuisarfiit allallu tallimanngormat matuneqarput. Piffissap imaalinera Israelimi katersuuffiit annersaannut ilaasaraluarpoq. Juutimmi ukioq manna tallimanngornermiit ippassaq sapaat ilanngullugu ukiortaarsiorput. Innuttaasut mattusseqqinnermi aamma allanut pulaaqqusaajunnaarput, angerlarsimaffitsillu 1 kilometerinik ungasinnerusumik qimaqqusaajunnaarlugu. Sapaatip akunnerini pingasuni sisamaniluunniit mattussisoqassasoq maannamut naatsorsuutigineqartoq Israelimi naalakkersuisut nalunaarutigaat. Australiap kujataani Tasmaniami niisarnat 270 missaanniittut sissami ikkannersamilu majorissimallutik nikinnaveeqqapput. Taama pisoqartarnera takornartaanngilaq, aamma taama amerlatigisut pineqartillugit. Niisarnammi ataatsimoorniartuupput kukkullutillu ingerlaarsimasinnaallutik, imaq pillugu ilisimatooq taama nassuiaavoq. Niisarnat nikeriarneq ajuleqqasut maanna annaanniarneqaleruttorput. Ukioq manna Nuuk International Film Festival arfininngormat naggataarnersiorneqarpoq. Nersornaat pingaarneq Innersuaq filmiliortartumut isiginnaartitsisartumullu Nivi Pedersenimut tunniunneqarpoq. Aamma Inuk Jørgensen aallakaatitassiani naatsuliani pitsaanerpaatut taaneqartumi suliaqarnini pillugu nersornaatissivoq. Ukioq manna Innersuarmik nersornaaserneqartoq arfininngormat najuutinngilaq. Nivi Pedersenimulli ullormi tassani pisuni nuannersuni Innersuarmik nersornaaserneqarneq kisimiinngilaq. Tassami ullortaannarpiaq aamma soraluartaarpoq. Taamaattumik nersornaat uiata Ivik Jensenip sinnerlugu aavaa. Nuannertorujussuuvoq soorunalimi, taamanna ilaanersorneqarluni tulluusimaarutigivara aamma taamanna soorlu filmiliortartoqatimma nersorusussimagaannga assorujussuaq nuannerpoq soorunalimi. Nersornaammi pingaarnerpaaq tassa Innersuaq ilitsersuisumut isiginnaartitsisartumullu Nivi Pedersenimut tunniunneqarpoq. Taanna nunatsinni filmiliornerup silarsuaani ukiuni kingullerni maligassiuilluartutut nersorniarneqarluni. Tassa inuiaqatigiinni oqallisissat pingaaruteqaqisut sarsuasukkut uummartippai malunnaataaqqisumik. Nivi Pedersenimmi piviusulersaarut Pilluarneq ersigiunnaarpara ilitsersuisuuffigisani nersornaaserneqaatigaa. Tassani inuit marluk meeraanerminni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut inersimasunngorlutik pitsaanerusumik inuuneqalernissamut assoroornerat piviusulersaarummi malittarineqarput. Aallaqqaammut soorunalimi eqqarsaatigissaarnikuuara ilumut imatut filmiliornissannut piareersimavunga taavalu qanoq iliornikkut ajunnginnerpaamik oqariartuummik angussisinnaassuunga. Aappaattullu Inuk Jørgensen kujataani peroriartorsimasoq naatsuliani pitsaanerpaatut Nuuk International Film Festivalip nalilisartoqatigiivisa nersornaasiuttagaannik pissarsivoq. Aallakaatitassiami piviusumik tunngavilik In the Shadow of the Tuttupit nersornaatissutigaa. Det er en stor ære at få. Det er jo Nuannaarutigeqaara suliannik inuit nuannarinninnerat tulluusimaarnaqaaq. Narsami qaqqaq Kuannersuit aatsitassanik qaqutigoortunik uranimillu piiaaffiusussatut pilersaarutigineqartoq aamma pinnersaasiassamik ujaqqamik tuttupitseqarmat aallakaatitassiamut atsiussaavoq. Inuiaqatigiinnimi oqallisaasut annertuut ilagaat Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq. Tamannalu pillugu naatsumik Inuk Jørgensenip aallakaatitassiaaraq suliaraa. Filmen handler egentlig om, hvordan det er. Kuannersuit alannguanni inuuneq qanoq innersoq pillugu filmiliaavoq. Naatsumillu filmiliara Kuannersuit pillugu oqallinnerussuarmut tuttupaat ilisarnaataaneruvoq. Filmfestivalertoqarnerani isiginnaagassiat 45 ullut sisamat ingerlanerini takutinneqarput. Uaguttaaq Qanorooq nutaarsiassanik nutaanik imaqartoq aqagu taamaalinerani takutissavarput. Tamakkuuppulli ullumikkut nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.